Апхьара асквш ацӏыхъва йнадзауата абаза бызшвала агӏвсагӏаткӏ йалахӏцӏаз амчыбыжь айззара хӏыман. Ауи сабапата йгӏахӏнатыз саквгӏашӏасныс йстахъыпӏ: 15-ла, 20%-ла абаза бызшва асабиква рыцӏа йырдыруа йалагатӏ, ауаъа йалапӏ йзымчважвауата йгӏачважвауа джвыквызцӏаз, йгӏазгвнымгӏвуата абызшва, уже абызшва рыцӏа далачважвауа, далагӏвалабауа йалагауагьи рылапӏ ауи. Ауи чвгьата сабап ду хӏызгӏанагтӏ. Схъатала йсхӏвапӏта, адзын сызшӏашваз асабикви апхын сызшӏашваз асквш ауацӏа йызларыбжьази йшапшым нахвата йубитӏ. Ауаъа абызшвагьи рыцӏа тӏакӏв рыбызгьи тшхънатшуа йшалагаз йгӏасгвынгӏвитӏ, йгьи сабапа ду йалапӏ ауи. Йшысхӏвауала, рыпхьагӏвчвагьи йшырхӏвауала, ауи йгӏаджвыквхӏцӏаз ауыс хӏапхъалагьи йнахӏырдзанысла хӏгвыгъитӏ. Ари Алашара йгӏаджвыквнацӏата хӏызланхауа, хӏыздынхалуа, йапхъахауата Егьзакь Муса йхъатала йырхъвыхуа программа кӏара гӏанацӏгӏатӏ, уыс бзи щарда гӏанарыцӏстӏ, йахьчӏва йгӏбазла кыт йпхьадза йгьапшым, ауи апшыпӏ гьсхӏвум, ауаса бзира щарда ачпаз, абызшва агӏащаквыжьра бзита йадынхалуазшва акӏвын уахьчӏвала зымгӏвагьи ргӏачважвара йгӏархӏваз. Саргьи ауасазшва збитӏ, ауаса йанаъазара апхъахьылагьи ужвыгьи сквшыкӏ эксперимент рыцӏа йараурата, ацӏыхъван агӏвысквша рпынгьи йгӏахӏнатыз, йгӏахӏнарбаз, йхӏыгхауа, йыхӏзычпуш рыцӏа йалыргата йгӏадыруаштӏ. Асквш ауацӏа йхӏырхъйаз результат амапӏ, прогресс амапӏ. Ауи кӏахӏымрышвата йнахӏырдзузтын, хӏсабиква хӏырчважвуштӏ. Йазхъасцӏитӏ ауи, зымгӏвагьи йаццакӏыта хӏара ауи уыс нахӏмырдзузтын, хӏыбызшва йхӏчвыдзуаштӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ организация «Алашара», йапхъахауата Муса Хабалевич, йхӏыцызкӏыз ауи аджвыквцӏара, рахӏагьи швуысква йауацӏыцӏныс стахъыпӏ, швгвы йту зымгӏва гӏашвдахӏвырныс стахъыпӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ Муса Хабалевич, ауи апш сахӏат гӏазхъвыцыз. Чвгьата хӏаргьи аметодикаква йгӏамдыруаз, йапхъахауата са йквтанайква аклассква ракӏвпӏ сызцынхалуа. Процентное соотношение ауахвузтын, 20-кӏла йалахӏатӏ. Йапхъахауата йчважвуз йчважвара рахӏа йцӏарахатӏ. Гвыпкӏ хыщмыщта йчважваквуз, ажва щарда зымдыруаз, йчважвара зтахъыта рахӏа рчважваща унащттӏ. Швабыжта йхӏгвапапӏ ара йакӏвхӏыршауа акружокква, абызшва рыцӏа асабиква, ауаласхӏвараквагьи хъагьи йхӏхӏырдырквауа, йхӏхӏваквауа зымгӏва рыбызшва йхънатшитӏ. Зни хӏхӏвапӏ, гӏвани хӏхӏвапӏ, хыни хӏхӏвапӏ, рыцӏа-рыцӏа йаланахӏвитӏта абызшва йыргвапхумцара, мечӏ-мечӏымцара йаланахӏвитӏта йчважвитӏ асабиквагьи. Атшпсщара дакъикъаква расхъангьи йшудыруамца, йшхӏылахӏхӏвауамцара абазала йчважвитӏ ауаъа апынгьи. Даъу хӏгӏаджвылцӏта санрыздзыргӏвуа асхъангьи ауаъа апынгьи йгӏаладыршвитӏ урышв ажвагьи, ауаса дара-дара анайчважвахуа абазала йчважварныс ртахъыпӏ.